माता की। आज री सभा रे माई, सभा रो नाम तो भाई पगता आदमी लियो को नीं लियो को, कदास पांतरो तो वडे कोई मा मारी ये बड़ाइयो, कि मने घणा जणा ओळखो, तो सभा ने मारा ही राजा राम राम। बीजी बात, आज आप खुशी थी बैठा हो, एड़ी खुशी लगभग शायद आपे जिताड़ी आई ही, हराई आई, रत्नाबाई ने जिताड़ी है, तो नहीं जिताड़ी, एड़ो कोई नहीं, पर एड़ी सभा नहीं देखी, एड़ी सभा नहीं देखी भाई। जो मूं तो ई जाणो के मारी 65 री उम्र में फर्स्ट वार एड़ी मीटिंग देखी है। अने धन्यवाद दे रियो हो के सब भाइयों ने अण वात रो धन्यवाद है के आज थे मने ओ बतावे रिया हो के वो जोश अंती पगतो अने मोटी अन सबने हिम्मत मळी है। अने धके पण आपां वधवा री कोशिश में करवा रो आपां मन वही है। तो एड़ो जोश बणायोड़ो राखे तो आपणो ठेठ हुदी गाड़ो हालबो करे ही। ठेठ हुदी गाड़ो हालबो करे ही। अणमें कोई छोटा मोटा हो नी, जरूर है उमर थी छोटा मोटा वे, के बाकी कार्यकर्ता 18 साल थी मांडे अन 100 साल हरका एक हरका हो। कार्यकर्ता सब एक समान हो। ठीक है, पद का दे, पेला ठाकरां थके गामपति राखता, जेड़ा म्हे गामपति था, हमें मारा जीवाराम जी हैं भाई, हाँ, ये वरदो जी रब माली, पेला ठाकरां थके गामपति था, हमें पार्टी थके गामपति, बीजो कोई मोटो पद नहीं हो, के कोई तनखा नहीं आवती भाई के, भाई तनखा आवे जो 50,000 महीना रा उठे कोई हम गालना है, कोई नहीं है। हकीकत री बात बतावे रियो हो। कहूँ, सेवा है, जो तन मन थी करो तो मनक लाड राखे है, तन मन थी सेवा नहीं करो तो मनक घणे फेंके परा, एड़ो कोई जरूरी नहीं है। तो आपे तो आ जाणो के आज सब मारा भाई अतरो मेळो देखे और मारो एक मतलब एक आधो किलो तो आधी तो बीमारी भी जाई, आधी तो मारे बीमारी भी जाई, अतरा भाई देखी आती। आज कहा कि मारे में आज हकीकत में बसिया आते जो जाणी ही पड़े, जो मूं थाने हाथ जोड़ में पेला राम राम करवा रो टेम दिवाळी पछे मळे नहीं मळे भाई, हमेश दिया पेला। जे हाथ जोड़े तो थोड़ा तक ऊबो हुओ। जो भाई साहब समझ ने, हमें लाड राखी जो ठेठा हुदी राखजो। आ ये धोळी तवी बैठी के इण सभा री मर्यादा आपां ने राखणी है। भले डेलिगेट वे, प्रधान साहब वे, के भले जो भी आपे पद मळी वणन, सभा ने 5 साल तक कोमे भळावजो, अने घणी करे, नेकरे तो मैं जो नहीं पटो, एड़ो कोई जरूरी नहीं है। जूना के वो हारू हड़े, हड़ी गाबो हड़को ना बना, रालो वणावता पेला ही। हाँ भाई, जूना राला, पेला रालको तो बणावता, जूनो गाबो बाहर थोड़ी फेंकता। ए तो हमें कोलो बा घणा कापड़ा फेंके, बीजो कोई नहीं तो फेंकतो। हाँ, ओ मारा देखी वाळी बात है। सो, जूना में एक ही, पण जूनो कापड़ो फाड़े जो बाहर ना, रालको बणावता। तो ए आज की सभा, सभा ने म्हारा राम राम, धन्यवाद, जय हिंद। रतन देवासी, रतन देवासी, कांग्रेस पार्टी, आज की ओ जनसभा की जय हो, जय हो, धन्यवाद।